Oh, wal, narai nggau, wal? Oh, narai. Oh, iya kah? Misi, mana misi narai? Namanya misi. Lo aja deh kepocel. Iya. Kayak yang tiki kare seluang lah, nak banta. Seluang banta. Bujur kia. Te nampi. Kapakat ujau rencana tuh. Bujur, bujur. Yo. Hai. Masih jalan. Pinta belum itu. Yo, punai apa udah ya, mbak aku. Yo. Yo, tege, maka tege kau je puna ujau hikau ampi. Ndai banu ampi kau. Nah, indah aja, kang. Yo. Kaya, kaya. Odong je kai ujau tuh ampun atau anu. Wah. Kau ujau betung deh, wah hai lela ai. Yo. Jadi luan dah betung kang. Yo. Hai je luntung kampila. Yo, ye mun di kang tepang. Yo. Ye. Jadi are nampi tuh. Yo, lumayan nih. Sesuai ka situasi kia, amun je puna sungai hai nah are kia lauk kan. Yo. Yo. Narai gawi tuh? Maru tantahan pisi. Numun gawin bue huran tuh. Akana lurus au. Oh, jadi oloh Dayak nah maru lah. Maru, mamaru. Tantahan pisi. Kute lah cara. Lepuk. Lepuk lah. Awi kan. Te tanggau endau nah. Jadi iye kulak-kelok ampi nah. Wah, itu ampi gawi. Wah, lurus, bro. Mangat angat ah. Nahap mahapa. Oh. Lurus lah. Wah, sip. Lurus. Dua minggu kena sayur. Narai kakas-kakas tuh kau ampi? Oh, narai, bro? Anu, ujau. Oh, ujau narai tuh kau? Ujau, anu. Kau pelingkau nah lah. Ujau pelingkau. Buah ti kakas ya, wal. Kakas kare pukin itu umang. Kakas-kakas kau. Bro. Oh, hai luntung walah bahimat tuh. Sampai ku kau buat. Hei, lela ai. Hai. Oh, ya budak meto ke manis ya. Hei. Mantap, bro. Jalan, le. Ya, sip. Jalan. Yoi. Merambang aja ku kabut. Yo, uba wal. Tege sungai ampi anu, narai ruak tuh kau. Sewu bisa ada anu kare. Tuk bue. Kai. Oi, balik itu kau doa. Je kah? Nah, kau ge. Kau ya asli. Nah, lagi petekang. Ya kau. Ampuna. Kaluntuh. Ah, leo. Ya. Ya, telah kau gini mina buat ngangkau kan. Hei. Jangan tinggal jo. Tege, wal. Yo. Oh yo. Yo. Wai. Ah, iye kawal, ampuna. Yo. Cincin. Ah, iya. Ujau puring kau mantap. Nah, itu. Nega-nega ho kan anu mina bot. Tinggal misi nggau lauk kai kue kare. Padahal. Kau nah ye. Mangkui, mangkui ka batang ambah limpikas. Mangkui kuan bue, kuan bue. Kenampi upaya oloh Dayak tuh je misi tuh, hoi, tompi ka oloh tuh. Eweh je tuh? Iyo. Oke. Kau je lauk. Weh, menyatu, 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 menyatu. Mau kau hai tekat. Hah? Mau mahai kahit te? Penang lah. Lela ai. Penang. Rami tekat. Yo, labuh ndai, sinde ndai. Oi, oi. Oi, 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 oi. Oi, nah itu hekang. Oi. Salap male. Randuk anu, narara tuh. Tabakang. Oi, kanumpang sama. Tuh, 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 tuh. Jatun kalau. Sintak. Tuh, bang. Lagi bersanam. Sintak. Enggak, Bang. Enggak. Ya, jadi lo paten karen nanya. Oh, narai lauk kau? Oh, manjuhan seluang. Ya, ya, ya. Iyalah. Lawan sama. Ini nemu gaya punai. Itu tuan lampi. Ndak keluhuran dah lah. Wah, dinun lauk. Are-are kau. Manjuhan. Manjuhan banta. Banta. Ada sesuai tali. Wah, lah. Hei. Wah, sintak, halah sintak. Boh. Ih. Pendekar ndai lauk le. Wah, ya. Wih, mantap. Manjuhan seluang. Ya. Wah, kam kewengatmu. Wah, kai. Wah, kai. Nggau sinde tunjuk ya kali, apalagi ini penang lah. Sebenarnya dengan mulai plastik kisak ya, nggak sampai beli kada. Mungkin. Hitam kan? Oh, ya. Iya, hai. Ah, ya, te, ya. Hai ayungku. Hai ayun kue. Luang. Ya, poki. Kendam nah cepat jatuh. Nak cepat jatuh je. Nah, ya. Ye, cura manjatu, ye. Oh, jadi dinun hena. Kue. Oh. Ih, kue naik ka mana kah? Itu ye. Kue narara poki. Tama manu te belum mati yo. Uyuh le, ela ka penyato, ela ka penyato. Wai. Boyo. Warai ke tundu ela sintak. Hai. Hai. Hai, hai. Tuh. Hah? Kue ya? Genjer te belum itu nah. Jok banyi ke kau le. Tam genjer te. Yo. Hi nambah genjer ka. Genjer te belum. Mul be genjer itu. Kue ya? Uh, kue. Nah, raya rak nah. Kesung, sampai kesung, kesung. Bo, bo, bo. Boleh masuk kan? Ayo. Wah, iya. Wah, lumayan. Wah, mantap. Mantap, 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 ya, mantap. Sip. Mantap. Kesung, kesung, behau. Masuk, wak. Dinun, dinun. Malauk lah. Malauk lah. Dinun misi tuh, kena. Oke. Lain kajuk le. Kajuk nungku jai. Boh. Bius ya. Hah. Boh, ini. Oke. Tuh je kawan. Tuh je hai lauk le. Nah, tuh. Batu lah. Ini lo, Pak. Panambah. Panambah hai kesung. Tuh dia titik kakai nah. Dinu endau lah tuh, he. Oh, iya, iya. Sama tutuk. Sama anu lah, tutuk lauk kan tuh. Iya. Mirip. Lauk narai kan, Le? Lauk ban kontak. Oh, ban. Kontak aja. Kare aja nggak kanai. Kilen je kare ban kua nah? Anu, awi ampie sama ban badungil. Radial en anu, Le. Sejenis anu itu nah. En semi ai. Semi, semi. Ban sanu lagu, ban semi. Semi rimba. Semi rimba lah. Sama kuan ewen kan nyambung tantaru, Cak. Nah, ini lah. Kurang kare, loh. Biar kurik-kurik manis, wal. Nanak itu. Mahi nyampur gula lah. Hei, mamahinya, ela-ela. Mahi kamanis ya? Hei. Vetsin, gula. Wah, ayo aku dibantu, je lauk ban lah. Oh, iya. Tadi. Mahi penang lah. Anak awau. Oh. Itu kesung lah. Oh, iya amat, tidak payah. Yo, daerah amat payah. Wah, dinun misi dah lah. Yang kita untuk kupot. Dengan noto to. Silani kan noto. Kupot noto to. Kupot. Jadi ka mama pahar mana pasah nih ya, nang ragu anu ya. Jawet bubu. Sama ini mama gitu kalau gitu. Yo, ai. Cinta aja bubu. Dia masih misi ampi kom. Yo, misi lah. Tawae weh ka bawi kau. Oksene bawi kau. Bara misi pi. Bara kueh? Bara Katingan lah. Iya, iya, iya. Nate ta. Sama penyanyi dangdut kia. Sama penyanyi dangdut kia lah. Iya. Iya. Tuh ujau, he. Tuh ujau. Oh, iya, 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 iya. Ngono ujau kan, Le? Ujau, berarti ngan ujau kau. Ela kanya hong manggau tahu ya. Dia paling kau. Kurang kare barang ini. Mula bawi alang-alang nah, kurang kare barang ini. Jadilah ujau. Inilah. Ujau lah kan. Ujau sama dengan rebung. Oh, rebung. Rabung kuan uluh ewen nah, Le. Rebung, rebung. Ine ewen te jembu mubah. Sen rebung. Jadi rebung lah. Sama ujau. Padahal itu tuh nah bambu. Betah. Nah, ini. Mangat itah bela, Le lah. Hah? Ngetek itu. Mahimu bakas nih lah, mahi kamangat. Iya nah. Pisau tuh lebih 1 bulan jadi nasa. Ampie tajim lo. Ya, ya, ya. Tajim mana aja nggak lo? Iyo, tajim. Jadi nembus kare baner bangaris nah tajim. Ya, tak salah lo serius lah. Narai rencana makan nih? Waduh, pakasak moseng kare lauk kare. Oh. Moseng kare ni jangan nyanga lauk kan. Ya, nyanga ya lah. Gaya. Iya, iya, iya. Oh, gaya. Campur lauk dengan anu, Kang. Lauk kare dinu misi. Itu nampi je atun pasar deh tuh. Orang anu, orang piper kayu. Oh. Orang manyi nok lu ya tuh pasar. Hara-hara ka pasar. Mili kirim Bajarum Sampit anu ni nah. Iya. Mantaya. Kire tuh kau dinu. Gampang kau jauh tuh. Jadi dia sini anu ni. Je ware je dia tau hapan ampi tuh, untung dia mimbit tuh. Iyo, metu. Iya, iya lah. Tuh ampi. Wah, lepah nai. Tuh, nampi tuh, he. Muan anu nda kesung mana, Dek? Muan lauk mana? Nah, lepah, he. Nanti mau kesung kuning. Malauk kesung nanti. Bisa anu, kuting. Anu, kau lah, je jatun behau, Le lah. Oh, amun ne hunda danau kare. Iya, karandang, Kong. Tege kare kajang macam dek, deken. Hai, hai, iya. Amun melai tege kare kajang, melai jenis kare danau daerah ngawa, Kahayan ngawa nah. Behau mangkuru kuan tengah. Jikau? Oh, behau mangkuru. Oh. Menjerai. Te je jatun behau hikau, Le lah? Je jatun behau ka? Itu ngate iye lah, ih. Kalau kuan tengah ih. En nah jena narai, Le? Mun jena te iye je lapis-lapis te nah. Karandang tame narai? Termasuk lauk bulat ke. Karandang, peang. Tahuman? Tahuman. Malauk bulat ke mun secara anu. Je mangat ka je tutuk tuh. Ngiru takal lengen kena lah. Padahal lengeng bener. Ya. Biasa ini. Kau je ada pate ye. Oh, ya, jadi naik kesung. Jadi banjar dengan lauk. Itu dengan lauk. Buah pilih. Jadi suku tu. Ulih bajual lauk kai kau kali. Pik lembung panjang. Gembung narai kau? Gembung behau. Tege kare anu kume tuh, tege kare batu kum. Pai milioner nya anu. Tege batun behau nah, Le? Tege uras je bihin, tawan ini tuh. Nyuang ke batue te nih. Zaman huran nah tege. Wayah tuh jatun nih, uras jatun deh oh. Te narai mawi? Perubahan anu tuh, Le. Karena rasi. Di zaman rasi pokori ka. Lagi anu mang, narai kalau tah manempe kare behas parei nah, parei behas parei nah, mangkal helu. Kare pasi ha. Ya andau sasar kaput tuh dia sampet nai. Iya. Dumah we, dumah we minam lagi jerengau tau kabarang iwak ni. Juah kau je tamam, Le lah. Seluang kalah. Seluang. Mat seluang. Manya bihin seluang kutuh, dia uluh duan buat orang. Wayah tuh uras tau nampi. Masih mingan tuh. Mahi batok buli buang ewen misi melai pelabuhan, melai penda jembatan Kurun te. Maka canggih jadi. Jatun dinu. Pisie mah karega dia 2, 3 juta tuh. Aning ke tuh, aning puput wen kau. Pisi tantahan lepu ni. Rega 1000 lah. 1000 mi. Mangat dinu kare kutuh. Anak kena manjuhan tuh endau. Ya, mata nah halau jembatan te. Bara lugu ewen te misi janda-jandau. Amun dinu kare je kuan. Tamam je pisi lah. Tamam je pisi lah. Nah, iya, ben nama Jarot lah. Iya, no. Tinggal kuan ewen. Wah. Kueh, Le? Oh, itu. Dok drop nah itu. Iya, iya. Ini paten deh, nanti paten lah. Nanti saya simpan, ya. Boleh. Kan ngenau loh, Pak. Narai aran masakan, Le? Hah? Hah? Masakan rebung, oseng rebung dengan lauk seluang. Oh iya, lauk lah. Kan. Seluang. Yo, ban, ban lah. Ban, lauk ban, bata, no. Kueh kesung, Le? Kesung handak kan ni. Kagoreng itu. Hai isap, Le.